السلام علیکم۔ اینو نن عالمی شہرت یافتہ رائٹر لیو ٹالسٹائی نا لکھوکو اسہ تحریر اس نما خدمت اٹی پیش کینہ۔ دا اسٹوری نا عنوان ءِ مسہ سوال۔ اسہ وخت اس اسہ بادشاہ سے نا است اٹی دا سوچ پیدا مس کہ اگہ اودے کاریم شروع کننگ نا صحیح وخت معلوم مرے، اگہ اودے دا ہم خبر مرے کہ ہرا بندغ آتا ہیت آک بننگ نا لائق ءُ، ہرا بندغ آتا ہیت آک بننگ نا لائق افس، اور اودے ہمیشہ دا ہم سما تمے کہ ہرا کاریم کل آن زیات اہم ءِ۔ تو سوچا کہ اگر دا مسہ سوال نا جواب آک کنے معلوم مسر تو ای کبھی ناکام مفرہ۔ دا سوچ ئنا پیدا مننگ تون او تینا بادشاہت ئٹی اعلان کرفے کہ ہرا بندغ اودے اونا دا مسہ سوال آتا جواب ءِ تس تو بادشاہ اودے انعام و اکرام آن نوازک۔ شاہی اعلان ءِ بننگ تون اہل علم آک بادشاہ نا دربار ئٹی پیش مسر۔ دافک تینا سوچ، سمجھ، علم اور تجربہ نا مطابق دا مسہ سوال نا جواب ءِ بادشاہ ءِ تسر۔ ولے دافتا جواب آک اسٹ ایلو آن بھاز مختلف ئسر۔ اولیکو سوال نا جواب ئٹی بھاز آک پاریر کہ امرو کاریم ئس مرے، اونا شروع کننگ نا صحیح وخت معلوم کننگ کن ضروری ءِ کہ دے، تو اور سال آتا مالو آن جدول تیار کننگے۔ اور دا ہم ضروری ءِ کہ او فہرست آ سختی اٹ عمل مرے تو ہر کاریم صحیح وخت آ تینا مریک۔ گڑاس پین پاریرک کہ ہر کاریم نا پیشگی معلوم مننگ ممکن افک۔ او دا صلاح ءِ تسر کہ اگہ انسان بیکار تینا وخت ءِ ضائع کپ، او تینا چار مان کن واقعات آتیان باخبر مرے تو زیادہ توجہ والا کاریم ءِ تینا وخت آ کننگ نا لائق مریک۔ دا تجویز آن بھاز آک اعتراض کرسا پاریر کہ بادشاہ سلامت، انسان چاہے اخس کہ تینا ارد گرد نا واقعات آتیا توجہ ایتے، ولے دا ممکن اف کہ انسان ءِ مالو آن کاریم کننگ نا صحیح وخت معلوم تمے۔ دافک پاریر کہ داڑکن بادشاہ سلامت دانا انگا بندغ آتا اسہ مشاورتی گروپ اس جوڑ کے تاکہ او ہر کاریم نا صحیح وخت ئنا مالو آن تعین ءِ کیر۔ دا تجویز آن بھاز آک اعتراض کرسا پاریر کہ بھاز آ کاریم بھاز زیادہ ضروری مریرہ، اوفتے کن فوری فیصلہ نا ضرورت تمک، دا کاریم تیکن مشورہ نا موقع ہی ملپک۔ او پاریر کہ داڑکے صرف جادوگر آک ہی پاننگ کیرہ کہ ہرا کاریم ءِ ہرا وخت آ کروئی ءِ۔ داڑکن بادشاہ ءِ جادوگر آتا مدد ءِ ہلوئی تمک۔ ہندا وڑ ارٹمیکو سوال نا مختلف بندغ آک مختلف جواب تسر۔ بھاز آک پاریر کہ بادشاہ کن کل آن ضروری آ بندغ آک اونا درباریک ءُ، تو گڑاس پاریرک پادریک ءُ، ایلوفک پاریر کہ حکیم آک ءُ، تو گڑاس پاریرک جنگجو سپاہیک ءُ۔ مسٹمیکو سوال کہ کل آن اہم انگا کاریم انت ءِ؟ گڑاس پاریر کہ سائنس ءِ، تو گڑاس پاریر فن ءِ، تو گڑاس مذہبی عبادت آتے کل آن اہم قرار تسر۔ دا وڑ کل ئنا تا جواب آک اسٹ ایلو تو ملتویرہ۔ بادشاہ ہم دافتا جواب آتیان مطمئن متوے۔ ولدانا ہم بادشاہ تینا سوال آتا جواب آتا پٹ و پول ءِ التوے۔ بادشاہ ءِ خبر تما کہ اسہ تنہائی پسند ءُ جوگی اس اسہ جنگل ئسے ٹی رہینگک۔ او تینا سمجھداری نا وجہ غان بھاز زیادہ مشہور ءِ، ولے او ہچو جاگہ ئسے ہننگ کن راضی مفک۔ ایلو مشکل دا کہ او غریب آتیان علاوہ کس اتون ملپک۔ بادشاہ جوگی تو ملنگ نا ارادہ ءِ کرے اور اسہ وخت اس او عام ءُ پچ بینا، تینا محافظ آتتو جنگل نا کنڈ آ ہنا۔ ہرا وخت آ کہ بادشاہ جوگی نا ٹکانہ نا خڑک سر مس تو او تینا ہلی اور محافظ آتے الا، جند تہ پیادہ جوگی نا ٹکانہ نا کنڈ آ راہی مس۔ بادشاہ مونی ہنا تو خنا کہ جوگی تینا کڈی نا رہی آ زمین ءِ ختنگ ٹی مصروف ءِ۔ جوگی نا نظر بادشاہ غا تما تو جوگی اودے سلام کرے۔ سلام آن پد او ولدا زمین نا ختنگ ٹی مصروف مس۔ جوگی بھاز لاغر اور کمزور ئس۔ او ہرا وخت آ کہ کوڈال ءِ زمین آ خلککہ، مچٹ مش کشاکہ تو دم کشتہ مسکہ۔ بادشاہ اونا خڑک آ ہنا، اودے پارے، اے دانا، ای مسہ سوال نا جواب آتا تلاش ٹی نے آ بسنٹ۔ ولدا بادشاہ تینا مسہ سوال ءِ جوگی آن ہرفے۔ جوگی سوال آتے بنگ، لیکن جواب تتوے۔ بادشاہ سوچا کہ شاید جوگی دم درینگانے۔ او جوگی ءِ پارے کہ تینا کوڈال ءِ کنے تہ کہ ای زمین ءِ ختو، نی زرس آرام کر۔ جوگی بادشاہ نا شکریہ ادا کرسا کوڈال ءِ بادشاہ نا حوالہ کرے۔ بادشاہ ارا کیاری ختا تو سلیس۔ ولدا تینا سوال آتے دہرائفسا جوگی آن اوفتا جواب آتے ہرفے۔ جوگی ولدانا ہم جواب تتوے۔ او بش مس، پارے کہ کوڈال ءِ کنے ایت، ای ختو، نی زرس آرام کرک۔ لیکن بادشاہ کوڈال ءِ اودے تتو اور تینا ختنگ ءِ جاری تخا۔ داڑے اسہ گھنٹہ گدرینگا، ارا گھنٹہ گدرینگا، حتیٰ کہ شام ئنا وخت مس تو بادشاہ کوڈال ءِ زمین آ تخا اور جوگی ءِ پارے، اے دانا، ای نے آ تینا سوال آتا جواب آتا ہرفنگ کن بسنٹ۔ اگہ نی دا سوال آتا جواب آتے تفیسہ تو کنے انکار کر تاکہ ای واپس تینا اراغا کاو۔ ہرا وخت آ کہ بادشاہ جوگی ءِ دا پارے تو ہمو وخت آ جنگل نا کنڈان اسہ باریشو بندغ ئس اوفتا کنڈا ددینگسا بسکہ، ہرا کہ تینا ہڑتومک آ دوتو تینا پڈ ءِ توریسس اور اونا پڈ آن دتر آک وہنگ ٹی ئسر۔ بادشاہ و جوگی اونا دتری انگا پچ آتے کشار۔ بادشاہ تینا رومال اور جوگی نا توال تون اونا ٹپ آتے پٹی کرے۔ ولدا ہم اونا دتر سلتوکہ، لیکن بھاز کوشش آن پد اونا جسم آن دتر وہنگ بند مس۔ زر ئسے آن پد دا بندغ سما کرے، ولے بھاز کمزور ئس، ہچ ہیت کننگ کتوے۔ بادشاہ و جوگی دا زخمی انگا بندغ ءِ جوگی نا کڈی ٹی دریر، اوڑکن بسترہ شاغار، ہموڑے اودے لیٹفیر، اوڑا لیپ شاغار تو او آرام کرے۔ بادشاہ ہم بھاز دم درینگاسس، او ہموڑے دروازہ نا رہی آ تینے بٹے تو تغ ئٹی ہنا۔ اودے نن درست سما متوے۔ او سہب ئنا بش مس تو اول ئٹی اودے سمجھ بتوے کہ او ہراڑے کن ءِ۔ اودے دا ہم سمجھ بتوے کہ بسترہ غا خاچوک انگا بندغ دیر ءِ، ہراکہ بادشاہ ءِ بھاز غور ئٹ ہراکہ۔ زر ئسے آن پد بادشاہ نا دماغ کاریم کرے، اودے یات بس کہ او جوگی نا کنڈا بسس۔ اور اودے غور ئٹ ہروک انگا ہمو بندغ ءِ، ہراکہ زخمی ئس، ہرادے کہ او پٹی کرے۔ ٹپی آ بندغ بادشاہ ءِ سنبھال کننگ آ خنا تو کمزور انگا آواز ئٹ تینا پارے، "کنے معاف کر۔" بادشاہ پارے تہ کہ نہ ای نے چاوہ، نئے نی کنے چاسہ، اور نئے نی دہنو گڑاس کرینس کہ ای نے معاف کیو، تو معافی انت ئنا؟ ٹپی انگا بندغ بادشاہ ءِ پارے، "بادشاہ سلامت، نی کنے تپیسہ، لیکن ای نے چاوہ۔ ای نا ہمو جانی انگا دشمن ئسٹ، ہراکہ نا جان ہلنگ کہ اراغان پیش تماسس۔ ای نے آن بدلہ ہلنگ خواہسٹہ، انتئے کہ نی کنا ایلم ءِ پھانسی تسس اور ننا جائیداد ءِ ضبط کریس۔ ہرا وخت آ کہ کنے سما تما کہ نی جوگی نا کنڈا تنیا ہننگ ئٹی اس، تو ای نا پد ئٹ بسٹ۔ اور ولدا ای اسہ جاگہ اس ڈکاٹ تینے، انتظار کریٹ کہ نی جوگی تو ملسہ، ولدا واپس مریسہ تو ای نے آ حملہ کیوہ۔ لیکن نی ارے اسکا بتویس تو ای تینا ٹھکانہ غان پیش تماٹ، نا محافظ آک کنے خنار، کنے آ حملہ کریر، کنے زخمی کریر، اور ولدا ای اوفتیا نراٹ کہ ای نا کنڈا بسٹ۔ نی کنے پٹی کریسہ۔ اگر نی کنے پٹی کتوسہ تو ای دا وختا دنیا ٹی متویٹہ۔" دا بندغ پارے، "بادشاہ سلامت، تا کہ ای زندہ اٹ نا غلام رہینگوہ، اور تینا اولاد آتے ہم ہندا حکم ایتوہ کہ اونا وفادار غلام رہینگر۔" دا وڑ بادشاہ اودے نہ بیرہ معاف کرے، بلکہ اونا ضبط شدہ جائیداد ءِ واپس کننگ نا ہم وعدہ ءِ کرے۔ بادشاہ جوگی ءِ پٹسا کڈی آن پیش تما تو خنا کہ جوگی پیشن کیاری تیٹی بج شاغنگ ٹی ءِ۔ بادشاہ اونا رہی آ ہنا، اودے پارے، "اے دانا، آخری وار ای نے آن خواست کیوہ کہ نی کنے کنا سوال آتا جواب آتے ایت۔" جوگی اونا کنڈا ہتوے، اودے پارے کہ نا سوال آتا جواب آک نے ملانو۔ بادشاہ دا بنگ تو بھاز حیران مس۔ اوڑان ارفے کہ او امر؟ جوگی پارے تہ، اگہ نی درو کنا ضعیفی آ ترس کنتویسہ، کنتون دا کیاری تے ختویسہ، ہندن واپس ہناسہ تو نا دشمن نے آ بے خبری اٹ حملہ کریکہ اور نی نقصان ہرفیسہ تو بھاز زیادہ پچھتائنگاسہ۔ جوگی پارے، ہندا وجہ غان او وختا نیکن کل آن اہم آ کاریم کیاری تا ختنگ ئس۔ او وختا نیکن کل آن اہم انگا بندغ ای ئسٹ۔ کنتون نیکی کننگ کل آن اہم ئس۔ داکان پد ہرا وختا کہ زخمی انگا بندغ ددینگسا نا کنڈا بس، تو او وختا کل آن اہم انگا وخت ہمو ئس، ہرا وختا کہ نی اونا ٹپ آتے پٹی کریسہ۔ اگہ نی اونا ٹپ آتے پٹی کتویسہ، تو او نے تون خوش مننگ آن مست دنیا ءِ الاکہ، اور نے دا گڑا نا ہمیشہ افسوس مسکہ۔ ہندا وجہ غان او وختا او نیکن کل آن زیات اہم انگا انسان ئس، اور نی اوڑکن انت کریسہ، او کل آن اہم انگا کاریم ئس۔ جوگی ولدا پارے، یات تخ کہ کل آن اہم انگا وخت لمحہ موجود ءِ، یعنی موجودہ وخت ءِ۔ انتئے کہ ہندا ہمو وخت ءِ ہرا وخت آ نن تون اختیار ارے۔ کل آن اہم انگا بندغ ہمودے ہراڑتون نی دا وخت آ موجود اس۔ انتئے کہ کس ءِ خبر اف داکا پد کس کس اتون ملے یا ملپ، کس اتون ملنگ نا موقع ملے یا ملپ۔ اور کل آن اہم انگا معاملہ نیکی ءِ، انتئے کہ انسان ءِ نیکی کن پیدا کننگانے۔ بادشاہ جوگی نا جواب ءِ بنگ تو سمجھا کہ کل آن اہم انگا وخت موجودہ وخت ءِ، انتئے کہ دا ہمو لمحہ ءِ ہراٹی کہ نن تو اختیار ارے، جبکہ ماضی و مستقبل نا اختیار نن تو اف۔ کل آن اہم انگا بندغ ہمودے ہرا کہ دا وخت آ نن تون موجود ءِ، اور کل آن اہم انگا کاریم ہمودے ہرادے کہ نی کس ئنا مدد کن کیسہ۔ دا قصہ انسانیت ءِ، عاجزی ءِ اور موجودہ لمحہ نا اہمیت ءِ ظاہر کیک۔